Jaywan mak chi alon gloria a Dios. Jip jab'oqxa. Jaywan mak chi alon gloria a Dios. Jaywan mak chi alon aleluya. Jaywan mak chi alon amén. Gloria a Dios, ex hermanos. Yuj wal Dios yet jun momento ti', hoq ok jun hora b'aytal chi je', jun tiempo b'aytal chi je' chon ay chotanoq kax hoq kokuyon sq'anej Komam Dios. Antes de que chi je' chi waq' leer sq'anej Komam Dios, ma chon oktoq b'ay yin kotema, ay oxeb' preguntas chi wa'koq, pero man mimeq preguntasoq y man tzet yetaloq. Chi wochej chi wila', hermanos, jaywan heb' ay syetb'i ay ek'oq. Ta chi yiq heb' sq'ab', heb' ay syetb'i k'al heb' nupan. Ta chi yiq heb' sq'ab', jaywan heb' ay ek'oq. Kawan ch'an ay ta b'ay ti', oxwan, kanwan, owan, waqwan, uqwan, waxaqwan ch'an. Yax más. Puro ach'ej k'al heb', ¿verdad? Puro q'opoj. Ex xiw wal heyi'on aj heq'ab', hermano. Pero watx' heyab'en tzet chi jala', ma k'am wal chi elapnoq. Ta k'am chi elapnoq wal hexol xin, jal b'ay heb', hoq yaq'ok heb' yip kobocina jab'oqxa. Ay ek' heb' ay syetb'i ma k'am heb'. Amén. Maktxel heb' ay syetb'i tinani, junelxa más. Junelxa más yujtol lanan kokuywi. Hermanos, yuj wal Dios, fuerte aplauso b'ay Komam Dios. Gloria b'ay cham Komam, hermanos. Ayach ek'oq, y ayin ek'oq, y ayon ek'oq. Y heb' chi aq'on controlar kocámara, ta chi koq'an b'ay heb' chon saq'on visualizar, ta ay k'ax heb' ay yetb'i ch'ab' xalwi, chi yaq' heb' junoq axka la. Bueno. A yet chi walon hach axka ti', tzet yuj. Ta ayach ay hetb'i, nupan hach, na'toq nani jayeb'xa tiempo helen hab'a yetoq hetb'i tu', k'am tom junoq tiempo chet q'anej ix hetb'i tu' k'al naq hetb'i tu', ma mal het q'anej juneloq. Na'toq nani to chach cheqtoq junoq ratzal, pero ex tojtaqxa ta kan naq, axa joyal chi kankan axka juntzan no' ak. Ax wal chi jiloni, ay ek'oq chi ajol t'ananoq. Ta mal low sat kin, toq ay to maktxel. Tzet k'al ha laknaq, tzet k'al ha k'onotan jab' steal tu'. Chi kob'a ex toji. Ma ta man kax jut kob'a. Amén. Na'toq nani, hermanos y hermanas, k'al ex q'on heyab' visualizar, ex lan heyab'eni, lan heyiloni, na'toq nani jantaqxa tiempo yel yich hajunanen hab'a ma hanupa yetoq hetb'i tu', k'am tom juneloq tiempoal chet q'anej hetb'i tu'. Na'toq nani. Bueno, segundo lugar, hermanos, jaywan on ay jiqb'ej b'ay iglesia, iq' aj heq'ab' nani. Jaywan ex cheqb'ej ex wetoq, jaywan on ay koministerio b'ay iglesia, iq' aj heq'ab'. Casi la mayoría, ¿verdad? Ex ay heyiqb'ej, ex cheqb'ej. Fuerte aplauso b'ay Komam Dios. Ay to heb' k'am chi yiq sq'ab', pero k'amaq. Bueno, jantaqxa tiempo hanupa yetoq cham Mamin, yetoq haministerio, kax cha na'ontoq junxa ti', k'am tom juneloq tiempoal chet q'anej Komam, stoq x'ul ha na' kan ajoq, y man lananoq heqen masanil tiempo yetoq haministerio. Chi mach jay k'al, ma hach ch'ayol kotoca chon jayi. ¿Quién vive? A wal tatol a Dios ti' x'alon ayach, k'ajol kutz'in, kach ok hincheqb'ejoq, ta xhi, ye Mam, yuj wal Dios, k'am che hapena Mam, jun mulnaj. A wal ta ya'ilal x'aq'on honej, ta ilya' xach i'on jay k'ay ti', kax xalon b'ay Dios: Mamin, ta xhi wal hak'ul Mam, chel ok hak'uloq b'ay win, tix hin yej wet win familia, ma ta wal ch'ok wa'an jun b'ilk'ulal ti', jun ya'ilal Mam, tix hin ti', ta ay hinmulnajil tu' Mam, hoq wiq junoq hinmulnajil tu' b'ay iglesia. Na'toq nani k'am tom junoq tiempoal chet q'anej jun q'anej max hal tu', jun Komam k'am chi jil ok yin. Bueno. Mak on txel ex hermanos, chon mulnaj b'ay yul yib'an q'inal ti', nani txen xanej. Pero a yet yalantoq tu', casi la mayoría on, ayon ex hermano k'al ex hermana, siempre ix kosay ch'an mulnaj kob'a tilaj na. Ay ch'an kopatrón, ay ch'an heb' juxhtaq, heb' janab', ay smulnajil, ay stumin, ay ch'an stzetal chi je' juneni, chon b'et ch'an mulnajil b'ay heb', ix b'et jaq' ganar joq kotumin b'ay heb'. Malaj xin ay junoq konegocio, man wojtaqoq, man asanoq yet ay kopatrón, talaj ay konegocio, talaj ay kotxon chi junej, talaj ay tzetal chi jechej, talaj ay tzetal chi kotxono'. Na'toq nani hermano yin junxa maq'an ti', k'am tom juneloq ay maktxel chet q'anej yin jun hamulnajil b'ay ayach ek' tu'. ¿Quién vive? Ta chin q'anlej nani, ayxa ton b'ay xjet q'anlej kob'a ma k'am, ¿tzet kex chi? Chex xiw wal he taq'wi. Ayxa toni ma k'am. Ayxa, ex hermanos. Ayxa. Bueno, tzet watx' jun paxoq, ex hermanos, yet jun momentos ti'. Entonces, yuj wal Dios, ay he b'eqan k'ulal, he tzaloj k'ulal. Chi waq' gustar chin tzaloj heyetoq, a yet chex taq'wi komam Dios tzaloji, tol tax chin tzaloj ti', tom ato komam tu' k'am chi tzaloj che na'. A yet chon taq'wi, a yet chon b'itni, a yet ch'aj txannaj he nuq' he b'itni, axka xa tol, kotxa tol chon he lakaj yetoq tzaloj k'ulal tu', kotxa tol chon he tenajtoq b'ay más grado b'ay tu', tol chi jip chi jut jab'eni yet chex b'itni b'ay jetoq. Amén. Teqan kay chi yut yab'en heb' ko ministerio local. Teqan kay chi yut yab'en hermano. Max tit heyowal yet chi b'itni. ¿Ah? A yet chi taq'wi tu' wal watx'il yili, wal watx'il ko b'itni. Pero ax yet tol ch'ok t'anen heb' yob' yili. Entonces, kay k'ax tu' cham komam. Bueno, entonces, a yet jun b'eq ti' hoqon kuywoq yib'antoq jun ko tema sobre los engañadores. Yib'antoq heb' to chi yet q'annej b'a. Amén. Heyab' tzet xhi Dios ti' yib'an heb' tok'al xyet q'annej b'a, heb' ma tok'al hoq yet q'annej b'a. Porque ay oxeb', hermanos, mayal ko na' ko b'eyk'ulnej txolanil, pero también ay engaño lanan yokteq b'ay yul iglesia, tanto yetoq smulnajil cham Espíritu Santo max ayk'ayi yet junel tiempoal tu'. ¿Ah? Teqan ayxa b'ay che yab', hermano, ma k'amto b'ay che yab'. Ayxa b'ay che yab'. Ayxa engaño lanan yokteq b'ay yul iglesia, hasta ayxa b'ay lanan jolay ok sb'i cham Mamin ti' yin, cham Espíritu ti' yin, pero manaq cham Espíritus. Mayal b'et jet q'annej kan hetb'i. Mal jet q'annej kan komam syaq ha ministerio. Mayal b'et jet q'annej kan het animail b'ay yin ha b'ay chach mulnaji, b'ay chach txoni, b'ay chach jab'i. Bueno, nan xin. Mejor yetoqxa cham Espíritu, axa cham jaq'lej engañar kob'a yetoq, para que yet watx' ayex ti' ay modo chex mitx'chaji. Para que ayex ti' chex ayk'ayi. Pero hoq heyab'ej tzet xhi komam Dios yib'an. Man asanoq heb' profetas tu', man asanoq heb' cheqb'ej tu', chi je' yaq'on engañar anima komam Dios, al mismo tiempo ayon ti'. Yuxan kob'eyk'ulnej oxeb' maqan mayal wal ayex ti', kax lanan tu', ayxa b'ay ch'okteq juntzan ti', pero b'aytal chi ka tit che na', si mismo a b'ay xe'alil tu' chi tita, hermanos. A b'ay yichb'anil koq'inal tu', a tu' chi tita, xan lanan yokol engaño b'ay yul ko iglesia tinani'. Man b'aytaloq chi ka tita. A b'ay Génesis capítulo 3 y su versículo 13. A yet jun tiempo tu', hermanos, Génesis 3:13. ¿Maktxel xach iqb'ani?, xhi Dios tu'. Axa taq'wi ix ix tu' axka ti': Mamin, a no' lab'aj, Mam, a no' xin saq'an engañar, xan tol ila' wal may wuttoq hin b'a, xhi ix. Yet tu' mismo xyil ix que tol aton no' lab'aj tu' x'alon b'ay ix, aton nawal tu' x'aq'on yun ix. Y axa nani maktxel che na' xin ta nawal to kay ch'ot sutni ix, hermanos. A wal ayex ay heyetb'i, maktxel nupan ex. Malin, Xhapin, ti' wal chach hin cha' kan ek' wetb'ioq, kax chwa'on kan ok hin b'a yul haq'ab', kax chwalon kan hin ti' ayach, tol kach waq' servil yet watx' ha k'ul k'al yet ya'ach ay, kax chin b'isni kan ek'toq ko tumin ti' yul haq'ab', kax txekel tzet xa yet tzach kona. Lan yunen k'amaq, tzet kex chi. ¿Quién vive? Lan yunen jun tu'. Ma nawal to kay ch'ot sutni, tzet kex chi. Jun tu' manxa nawaloq kay ch'ot, mismo wal ach kay ch'ot ha b'a. Ta ayxa, lananxa heyiqen lajwoq jun tu' xin, bueno, gracias. Aw ta toq'xa na kan aj, toq'xa aq' kan engañar jun ix tu', jun winaq tu'. Xin ta k'am yowal k'ul Dios che na'. Xin ta saq'ach jun q'anej tu' che na', ex hermanos. Tix ta b'ay chi tit yich tu'. Bueno, ax yet kon mulnajoq, axa yetoq ayk'ay jun yet cham Espíritu Santo ti'. Bueno, axa somlen sb'a, axka xa chi yun ko lob'ej tu', ay patej, axka xa yalnaq hermana, ay ub'al tu', ay kapey, ay ich, ay atz'am, yet total que k'am xex nax eloq. Hasta yet ay juntzan no' wa'el kaxhlan chi chilay, ixtoq cebolla, zanahoria, papas, an tzoyol, an ejote, tzetlay etzach, xim ajan, y toq xtoq jab' saboral jab' kaxhlan tu', may somlejtoq sb'a. A wal tatol ech ch'an tx'oqlil xin kax che yab'eni tzet yuk'i jun caldo tu'. Kaytu' chi yun yayk'ay cham Espíritu Santo tol chi somlejtoq sb'a yetoq jab' ko engaño ib'il ok tu', y kax axa yetoq ayk'ayoq, soman xa ton yunej, ex hermanos. Amén. Xan tengan cuidados, ex hermanos. Entonces, nan xin ti' wal ko kuy junoq ko lectura, yujtol a ko tiempo man kon syechb'anej, ex hermanos. Bueno, xhi axka ti' la yib'an ko lectura, hermanos. Efesios 4:14, 15. Xhi axka ti' la, ex hermanos, ayex ay he Biblia, ib'il ok heyuj, ex hermanos, k'al ex elan kon heyaq'on visualizar, man wojtaqoq ta ay tx'an Biblia ayek' ayex, ta ay he celular b'ay descargado tx'an Biblia, chi je' heyaq'on leer en el carta del apóstol Pablo a los Efesios. Capítulo 4, versículo 14 al 15. Heyab'ej. Ta ayex heyaq' necesitar citas bíblicas, con gusto hoq waq' kan pasar ayex yetb'el, ta man hoqex tzaqay he k'ub'en kan b'ay henab'al. Xhi axka ti' la, ex hermanos, b'ay capítulo 4, versículo 14 al 15. Dice así: Ya no seremos como niños que cambian fácilmente de parecer y que son arrastrados por el viento de cualquier nueva enseñanza hasta dejarse engañar por gente astuta que anda por camino equivocados. Más bien, profesando la verdad en el amor, debemos crecer en todo hacia Cristo, que es la cabeza del cuerpo. A yuj tu xin, ayex ti' ma ayon ti', man hon xa yal uninoq, kax to wal ko k'exon ko nab'al yin aymanil, ma ko k'exon tzetb'il wal jili, ma cha ko k'ul hon juchlaytoq yuj kaq'e', b'ay yuj juntzan komon kuyoj, ma juntzan ak' kuyoj ch'aq'layi, hasta jaq'on ko b'a etaxoq yuj heb' anima jelan chi yut b'a yaloni, kax ayok heb' b'ay yul junoq b'e tol k'aykan, b'ay chi k'aykan ek'oq. Yel xa mi watx' tol chi jal k'al el juntzan tzet akaw yel yin oqab' k'al kamk'ulalil, kax yowalil chon ch'ib' k'al ko masanil yin Cristo Jesús, porque a cham tu' jolomej cham jib'an yetoq ko mimanil. Bendigamos a Dios. Te alabamos, Señor. Tzet xhi cham mamin, ex hermano, tzet xhi q'anej ko mam Dios. Ya no seremos como niños y cambian fácilmente del camino de la fe y el amor. Hace 48 años yayk'ay cham Espíritu Santo, ex cheqb'ej ko mam Dios, catequista, ministros, ancianos, profetas, ministerio de alabanza. Junoqxa mulnajil, hermanos, Dios ch'alon kanoq, hek'extaj henab'al, porque ya no seremos como niños, porque tenemos nuestra guía, que es el Espíritu Santo de Dios. Amén. Fuerte aplausos b'ay ko mam Dios, ex amados hermanos. Yuj tzet yetal chi yal ko mam Dios b'ay ayon yet jun momento ti'. Man xa jut ko nab'al axka heb' unin. Man komonoq xjatoq konab'al b'ay tu'. Jaq'eq ok konab'al yin tzet chi yal komam Dios b'ay yul tx'an un. Y jaq'eq ok konab'al yin lo que tzet chi yal cham Espíritu Santo de Dios b'ay konan koxol, ex hermanos. Man heyute b'a axka tu', man hoqab' komonoq chex toj xol junoqxa komon kuyoj, man hoqab' komonoq chex tzaqloj yintaq heb' anima astuta, xhi tx'an Biblia, que ib'il ok heb' anima yuj, pero tx'oq b'ejal b'ay lanan tojkan ok heb'. Man heya'ok henab'al yin. Jesucristo max yal kanoq: Man hoq hex hinb'eq kanoq como un huérfano, sino que yo enviaré el Espíritu Santo de Dios para que los guíes, para que los fortaleza. Amén. Kay xyut yalon cham Espíritu Santo, cham Jesucristo: Maj hex hinb'eq kan axka heb' unin k'am smam stxutx, sino que hoqin cheqteq cham Espíritu b'ay hexol yet hoq mulnajoq, yet hoq je'on hex yi' okoq, yet hoq je'on yaq'on heyip, henab'al, hejelanil, hex tx'oxon b'aytal ay yel y b'aytal ay man yeloq. A cham Espíritu xan ayon ti' manxa uninoq yayji kojichk'ulal, porque ayok kojichk'ulal yin komam Dios y yin cham Espíritu Santo. K'am hoqab' che k'ex henab'al, hermano. Ay talaj cheqb'ej Dios, hek'ex henab'al yet kab' oxeb' ab'il. Ay talaj hex ay heministerio, ma wal heb' ministerio de lectores, ministerio de acólitos, ministerio de flores, ministerio de limpieza. Ay ta b'ay che k'ex henab'al. Ministerio de alabanza. Ay ta b'ay che k'ex henab'al. K'amaq. Jichan qab' kok'ul, ay qab' ok kok'ul yin Espíritu. Kaxk'al ay tzet yetal b'ay tu', allayoqab' y ek'oqab'toq, jojtaq que ay jun Espíritu chon sik'b'ani, y txekel jun Espíritu yet komam, y txekel pax maktxel tol chi k'aykan ek' axka xyal tx'an Biblia ti': Ib'il okoq chi mulnaji, pero manaq yul jun b'e t'inan tu' ay okoq. Entonces, maktxel chi allay astutail tinani', man hach mi naq, hermanos. Mayin mi naq, mayon mi naq. A mi heb' b'ay yin a tu', man mi naq heb' ayokteq ti' kayti'. Porque lananxa yokteq b'ay yul iglesia que xiw wal cham komam axka ti', kay wal tu' chi yal cham komam axka ti', xiw wal cham komam axka ti'. K'amaq. Txekel yili, ex hermanos, txekel yili. Chi kam hekuyoni, chi kam heyiloni. Yuj junoq a ya'ilal, yuj junoq a problemas, yuj junoq tzetal caso ch'ek'toq b'ay heyib'an, yuj junoq a problemas matrimonial, problemas familiares, problemas espiritual y problemas materiales. Chi kam wal eloni, chi kam wal ab'eni, porque xiwil tzet yetal lanan yek'toq nani, lanan jet q'anelayi, pero manxa naq axka chi yal komam Dios. Pero tatol ay engaño tu' jin, hermanos, cha'om on taq b'ay juntzan tzet yetal hoqon ach' a engañar yuj. Pero ta k'am jun engaño tu' b'ay na, maj k'al ta' je' jach' a engañar yuj maktxel. ¿Quién vive? Maj je', ex hermanos. Si ta ay jun a kaw chi iq'on kamk'ulal, a kaw chi iq'on unido, a kaw jun tzalojk'ulal b'ay na tu', kaxk'al allayoq kay wal axka ti', maj je', porque ay cham Espíritu chach iq'b'ani, y maj je' hoq ach ayk'ayoq, ex hermanos. Entonces, yuj tu' xan lan yalon Dios ayach cualquier engaño. Asan jun axka chi wal ayach yet mayi, b'eyk'ulnej, k'am xam engaño a xol yetoq a familia yetoq hetb'i, y k'am xam, k'am tom cha' engañar komam Dios ti' yetoq a ministerio, a mulnajil, y k'am mi heb' jet animahil chi jaq'lej engañar kob'a yetoq maktxel b'ay chon mulnaji, b'ay chon txonji. Porque ay k'apax ayon ti' jojtaq ley y sobre ja'an engañar heb' anima. A yet payxa chi wila' yet junel tiempoal, yet hace tiempo chi wila' ay maktxel chi echelay ok scuerda, chi yiloni cuesta ma chi k'unb'i ma no sé, chi jitzon ayteq junoqxa cuartahal para que chi pet eli. Y maktxel lan ya'on engañar, y syet animahil lan ya'on engañar. Y cham mamin mero ay yowal k'ul cham yib'an jun q'anej chi jun engaño tu'. Mero ay yowal k'ul cham yin. Entonces, ex hermanos, ex amados hermanos yin Cristo Jesús, jab'lej ok kob'a b'ab'el, y kax chi jab'en tzet chi yal q'anej komam Dios, k'am mi jun engaño tu' ayoktoq b'ay koxol. Hermanos, ay kowajan nani, ye hermanos, seguro hoqon apnoq. Chi jechb'an k'al 5, 10, 15 menutos, tok wal chi jay yin wajanil. Tok wal chi toj yin txaj. Tok wal chi jay yin kuyoj, tok chi yet q'anej yet animahil. B'aytal ayex, hermanos, kob'eyk'ulnejeq. Ay junxa kocitas bíblicas wochej chi jawtej b'ay koxol, ex hermanos. Xhi axka ti' la, ex hermanos, ay junxa kolectura, hoq jila' b'ay Primera Timoteo capítulo 3, versículo 15. Hoq jila' tzet chi sq'anej Komam Dios, ex amados hermanos, yet jun momento ti'. Hoq heyab'ej, mach ko wajan nanejeq, mach ko wajan kuynejeq. Xal ta k'amaq, watx' yet tol lajan chi yun jab'eni ma jiloni. Q'inaloq ay ek' heb' ko lector, chi ja' oportunidad b'ay heb', ya que ay ko tiempo max ya' heb' chekb'ej, chi je' ul yawten heb' junoq ko lectura kayti'. Pero ta chin q'anlej b'ay heb' ko lector tu' nani, b'aytal ay ek' heb', ta kin chi, chi ul yawtejoq ko lectura, txekel ta ay pax heb' ay ek'oq. A ix chekb'ej ex tinani', heyojtaq ta ay ek' heb' ko lector tu'. Aj eltoq hesat b'ay tu'. Ta chi ja' invitar heb' yet chi ul yawtejoq ko lectura. Teqan ay ek' heb' ma k'am heb' ay ek'oq. Aj eltoq hesat xol heb' ko lector. Ta ay junoq heb' ay b'ay tu' chi je' heb', porque ay kab' oxeb' lectura jawtej. Pero txekel ta ay pax heb' ay ek'oq, txekel ta man lanan yok wayan yuj heb', maj mi xin. Seguro xwil k'al yet ma'i, ach'ej to k'al heb', q'opoj heb' xwil ma'i yet x'ok ko celebración, teqan manto moj way heb', seguro ay ek' heb' ay jetoq. Bueno, Primera Timoteo capítulo 3, versículo 15. Xhi axka ti' la, ex hermanos. Aq'wej hetxikin b'ay sq'anej Komam Dios. Para que si retraso, sepas cómo debe portarse uno en la familia de Dios, que es la iglesia de Dios. Chi kam heyab'eni, que es la iglesia del Dios viviente, la cual sostiene y defiende a la verdad. No hay duda de que la verdad revelada de nuestra religión es algo muy grande. Cristo se manifestó en su condición de hombre, triunfó en su condición de espíritu y fue visto por los ángeles, fue anunciado a las naciones, creído en el mundo y recibido en la gloria. A yuj tu', xhi axka ti', a yuj tu', ayex ti' xhi, yowalil che yojtaqnej eloq, tol ayex ti' che yut heb'a axka wal syuninal Komam Dios, ma axka jun iglesia yet Dios ikis ek'oq, b'aytal jun inej hex okoq, kax jun chex tek'b'ani b'ay yin jun akaw yelalil. K'am k'al hekab'k'ulal yin jun akaw yelalil tu', yujtol a Komam Dios chi tx'oxoni b'ay xol jun kokuyb'anil ti', y a jun tu' b'ian kaw wal miman ton yelapnoq. A Cristo tu' max ayji k'al ek'oq, max ul yut ton b'ay yin animahil, palta max b'eyk'altoq yin axka k'al chi yal cham Espíritu, kax max yilon k'apax yin tzetb'il yili heb' ángel tu', kax max ul yalon kan el b'ay masanil konob'laq, kax max ya'on ok heb' b'ay yin sk'ul, ma heb' anima yul mundo ti' watx'neb'il, kax katatu' b'ian max yilon jun chi iqoni may q'aq'al Komam Dios. Bendigamos a Dios, te alabamos, Señor. Tzet xhi tx'an Biblia, ex hermanos, b'ay apóstol Pablo yetoq cham Timoteo. Ayex ti' xhi, moj che yut heb'a axka k'al yuninal Komam Dios, como una familia de Dios, como iglesia de Dios. Y axka k'al max ul yut sb'a Cristo. Max aq'chaj revelar b'ay cham, max yil yin heb' cham ángel, pero max ul k'al naq yut sb'a animahil axka b'ay yul yib'an q'inal ti' yet max ul ek'oq. K'am junoq momentos max ya'oktoq Cristo engaño b'ay xol heb' konob' yet max ul ek'oq, simplemente max q'anjab'i yetoq syipalil Komam Dios y yetoq cham Espíritu Santo. K'am junoq momento max ul yalkan el b'ay xol anima, max aq'chaj revelar b'ay, kax max yaq'on anunciar, pero conforme el Espíritu Santo y conforme k'al Komam Dios como iglesia. K'am junoq tiempoal, ex hermano. Y axa pax ayon, tzet yuj xan chi ja'oktoq ayon ti'? Tzet yuj xan lanan xa yokteq engaño b'ay yul ko iglesia? Wal más b'ay chi oktoq, hermanos, may wal ayex b'ab'el b'aytal chi oktoq, ay oxeb' b'aytal chi ek'toq, yin skab' maq'anil b'aytal chi okteq, lanan yokteq b'ay ko xol, lanan jaq'chaj engañar, que tol Dios chi aloni. Hasta ay juntzan partes b'ay chi okteq, kayti' b'ay xol heb' cham ti', man wal naq espíritu tu', ata wal b'ay tu' ay cham, ata wal b'ay tu' chi mulnaj cham. K'amaq. K'amaq, ex hermanos. Man txekeloq b'ay watx' y man txekeloq b'ay yob'. Pero ta ay palta chot ab'eni ma chot eloni, b'eyk'ulnej ok hab'a, k'am mi engaño ayok b'ay hin. K'am mi ch'ilchaj engaño tu' b'ay hin, tzet ta yuj xan chi oktoq jun engaño tu'. A wal maktxel chi aytoq ya'ilal heyib'an, axka xyal ix hermana yet ma'i, xiw wal cham Komam axka ti'. Hasta ay juntzan partes, tanto axka xa yaq'on b'ay yin ko construcción ib'il ok yuj heb' cheqb'ej ti', hasta je' yalayi, hermanos, hermanas, ta chi je' wali, xiw wal ha k'ul chach kolwaji, ay wal mulnajil yib'an heb' iglesia. Y axa yet junel tiempoal, toq wal ay mulnajil chi yib'aj. Toq wal ay obra chi yib'aj, ex hermanos. Pero mayal titkan ch'en tumin. Mayal jaykan ok ch'en tumin. Hasta ay junel tiempoal, hermanos, ta man wal hoq ha'teq jun ofrenda ti', xhi cham mamin, seguro axa b'ay yul te' kaxha ayayoq hoq hach jay kayti', xhi yutlay heb' naq hermano aytoq b'ay Estados Unidos. Hermanos, tzet yili jun tu' che na', che ya' pensar? Axka xyal b'ay ko b'ab'el lectura b'ay Efesio, manchaq ha'toq ha nab'al yin b'eel. Manchaq ha'toq ha nab'al yin b'eel. B'eyk'ulnej, ex hermanos. Ko kuyotanejeq tzet ta yet chi yal q'anej Komam Dios. Wochej chi wil junxa b'ay evangelio, kax hoqon q'anjab' junoq txolanej yetoq. Amén. ¿Quién vive? Y a su nombre. Gloria, ex hermanos. Amén. Ay junxa b'ay evangelio chi wochej chi jila', ex hermanos. B'ay evangelio San Mateo, capítulo 24, versículo 4 al 5, luego versículo 11 al 13. Evangelio San Mateo, capítulo 24, versículo 4 al 5, después, versículo 11 al 13. Bueno, ta xhi he kamk'ulal b'ay wetoq, ajaneq lekanoq chi jab' jun ko evangelio ti', ex hermanos. Xhi axka ti' la, ex amados hermanos, b'ay chi q'anjab' kan Jesucristo. 24, 4, 5, 11, 13. Dice así, hermanos. Jesús les contestó: Tengan cuidado de que nadie los engañe, porque vendrán muchos y haciéndose pasar por mí y dirán: "Yo soy el Mesías", y engañarán a mucha gente. Versículo 11. Aparecerán muchos falsos profetas y engañarán a mucha gente. Habrá tanta maldad que la mayoría dejará de tener amor hacia los demás, pero el que siga firmes hasta el fin se salvará. Yin koq'anjob'al. Axa yalon Jesús tu' axka ti' xin: Taynejeq k'al heb'a, k'amoqab' maktxel chex etq'anneni, yujtol xiwil xa maktxel hoq jayoq, kax hoq yaloni tol ayin, tol ayin Cristo hin, k'ajol hin Dios, xhi xa k'al, kax xiwil anima hoq yetq'annej kan heb'. Versículo 11. Kax hoq tx'oxon k'apax aj sb'a heb' leq'ti' cheqb'ej, kax hoq yetq'annen xiwiloq heb' anima. Hasta ay juntzan yob'taqil hoq ujoq, xiwil xa maktxel hoq jeq etax yuj heb', palta k'am xa skamk'ulal heb' yin syet animahil. Palta tzan k'al maktxel tek'an k'al yut sb'a, hasta yet slajub'al hoq kolchaj heb' tu'. Bendigamos al Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Ayeq honeq chotan ok, ex hermanos. Amén. Bueno. Tzet xhi cham mamin Jesús, ex hermanos: Tengan cuidados de que no hay alguien que los engañes. Taynejeq heb'a, k'amoqab' maktxel chi je' chex etq'anneni, porque xiwil xa maktxel hoq jayoq, ayin toni Cristo hin, ayin toni, xhi cham komam, xiwil maktxel hoq alonoq, pero k'am che ya'ok hena'b'al yin juntzan tu', porque xiwil xa anima hoq etq'annelay oq. Pero ayex man hoq cha' hek'ul hex etq'annelay oq, tek'an k'al heyut heb'a, hasta yet lajub'al yet hex ul wi'oni hoq hex kolchaj toni. Pero tzet yuj, ex hermanos, xan chi yal komam Dios axka ti': Tanto yin sb'i Jesucristo y tanto yin sb'i cham Espíritu Santo, que lanan xa yek'toq juntzan ti' b'ay koxol, ta ayex mayal ek'toq b'ay heyib'an, ma ayex mayal hex aq'chaj probar, ma ayex mayal allay ayex, hermanos. Man wojtaqoq ta a heb' hermanos chi mulnaj b'ay koxol, b'ay kocomunidad ti' ma b'ay hexol, ta ay xa b'ay chi ilchaj junoq cositas bíblicas, tanto heb' hermano Miguel, kawanil, hermano Adolfo, ma junoqxa, ta ay xa b'ay chi ilchaj junoq cositas que tol chi je' ta' yalon cham komam tol kay wal teq yun axka ti', y tix wal tumin ti' axka ti', talaj ay xa b'ay chi ilchaj junoq cositas bíblicas b'ay heb'. Xal ayin chi waq' tratar hin sayoni, k'am b'ay chi ilchaj ayin. Ha, k'am b'ay chi ilchaji. Y k'am k'ax b'ay chi ilchaji, desde que x'el yich komulnaj yetoq heb' anima, k'amto b'ay chi ilchaj yul tx'an un ti', ta chi yal cham mamin que kay wal tu' axka ti', katatu' hach kolchajoq kax ok mimank'ulal yib'an ha mul. K'amto, ex hermanos. ¿Ha? Hasta ay maktxel chi allayi, hermanos, xhi wal cham komam, chach ok wal yin junoq ha tres días de ayuno, hasta aq'lay jun ha sanidad tu'. Asan wal ch'an yin kolob'ej chon xib'telay eloq. Y toq wal chon aq'chaj sanar, hermano. Toq ch'oqab' yaon ay, hermanos, lax pax jip y lan ha cheqlay k'al ok yin ayuno, k'ax je' ok naq tzet yetal. Xin taq hach watx'joq axka tu', hermano. Ta k'am chi k'ajli el juntzan b'eyb'alej tu' b'ay jin, xin taq hon watx'joq axka, yuj chi jaq' oxeb' k'u ko ayuno, kax chon low oxeb' k'ual. ¿Tzet hex chi, hon anchajoq? Maj hon anchaj, tol tek'al okkan ha yab'il. Hermanos, iqe cuenta, ex hermanos, kayti', k'al ex aytoq b'ay Estados Unidos, ex lanan kon heyaq'on visualizar, ta ch'apni kan ok jun kuy b'ay henab'al. Yixan b'a xin, ko waj k'al, ta ayto mak aj xin, mata wal ta ch'an chi, ta xhi ta k'ul Dios tu' chi yaq' miman k'uloq, kolchajoq, mata ay b'ay chon toj ok majan tumin xin. Ay maktxel ay sjek' yuj ya'ilal. ¿Ha? Ay maktxel ay sjek', ay maktxel chi lok' jek'nej b'a. Xal yuj iglesia chin q'anlay, iq'aj, iq'aj, kay wal xa ay jek' yuj nab'al q'anej Dios lanan watx' xin nani. ¿Ha? Xin ta ay xa b'ay ch'awjeb', ay xhi hermano, yet chex ul yin motivación, hermanos. Nani k'am hin tumin, pero tz'ib'ej kan jun hin 1000 hermano, yal k'al b'aq toq majan yekal, chi toq waq'on kan cancelar, ojon k'ul xa waq'on pax ch'en. Ch'awjeb'. Toq ayto ko tumin, hermano, teqan ayto k'al yet k'al b'a ayin, toq ta axa watx'ji ti', a' wal chi jut ko b'a. Ojon k'ulal k'al b'i. Pero axa yetoq allay jun tu', a' man wan chi jaq', ex hermanos. Xan a b'ay tu' mero wal listo on, mero wal ay ko tumin, y tanto yet chon toj b'ay doctor, mero wal ay ko tumin, y axa yet ch'ok motivación yet ko iglesia k'al. Ay ch'en 5 quetzal, ay ch'en 10 quetzal, ay ch'en 25, ay ch'en 50 chi ko tz'ib'ej. Axa yet chon toj b'ay tu', maj xa jala', tom 1000, tom 2000, tom 3000, tom k'ualil, tom aq'b'alil, ay ko mulnajil, asan tol chon toji, ex hermanos. A yet chi jay ya'ilal, a yet chi jay problemas, a yet chi jay b'ilk'ulal, k'am chi ko na' ko tiempo, y k'am kax chi ko na' tatol k'am ko tumin, es que chi jaq' xa creer que tol ay k'al ta' ko tumin, que ay k'al ta' ko tiempo. Pero axa yet ch'ok mulnajil cham mamin, mero cuesta jaq'on ko tiempo b'ay. Iqe cuenta tzet chi yal q'anej ko mam Dios. Wal jun chi wil b'ay yul tx'an Biblia ti' ayin ti', seguro ayex, ex hermano, heyojtaq jun ti', ma ay b'ay che yaq' b'ay xol heb' konob' ko mam Dios ti'. Wal jun chi ilchaj b'ay yul tx'an Biblia chi wila', tatol ya' ach ay k'ajol kutz'in, xhi b'ay Eclesiástico tu', aq' junoq ha sacrificio tu' b'ay Dios, pero a ha capacidad tu' hoq alonoq. Chi yal ton axka tu'. Eclesiástico 38, 9, 11. Aq' ha sacrificio b'ay Dios xin, aq' junoq ha ofrenda b'ay Dios, pero lo que chi alji, lo que cha na' b'ay yin ha pixan, pero aq' junoq ofrenda b'ay Dios, pero manaq heb' hermano q'anonoq, manaq heb' cheqb'ej, y tampoco a cham Dios Padre, cham Espíritu hoq alonoq que yowalil hoq haq'ay jun ti', katatu' hoq hach wanteni, k'amaq hermanos, manaq tu'. ¿Quién vive? Ta lanan tu', axka xal yij hermano yet xyaq'on comunicar ma yet xon q'anjab' yetoq, ta lanan tu', yob' chi yab'ej, lo siento. Tzet wal jutej, tzet wal jutej, porque lo que es ley maj je' ji'on kan eloq. Maj je' ji'on kan eloq. Ex hermanos, yuj tu' xan chi yal q'anej ko mam Dios yet jun momento ti', b'eyk'ulnej ha b'a xin. Ta ay xa b'ay ch'ek'toq, ta ay xa ha familia, manto haq' yin ha k'ul, hermanos. Wal b'ay lanan yek'toq nani, chi wut wilon ayin ti', no sé ta chi kay chi yut yil, hermano. Wal b'ay ch'ek'toq, yuj ya'ilal k'al yet chi toj heb' hermano b'ay Estados Unidos. Tix wal b'ay mitx'b'il tu' nani. Tix wal b'ay ti', hermanos. Chi na' ayudar jantaq hermanos. Tix wal ti', k'am che ha pena. Bueno. No sé ta ay xa b'ay chi q'anlelay ayex. Hermanos, jochej chex txajli, pero jantaq wal chex txajli jetoq. Ta ay xa b'ay chi q'anlelay ayex. Es, pero ay, ayin xiwil xa maktxel chi yaq' sq'anleb'al ayin. Hermanos, jochej wal kax tit b'itnoq tal fecha, tal día, jantaq wal cha q'an, hermanos. Ay. Hermanos, jochej kach tit yin prédica tal fecha, pero jantaq wal cha q'ana'. Jochej wal kach txajloq jetoq, kay wal yili ko ya'ilal, jantaq ta' wal chach txajli jetoq. Ti' ax ko mitx'chaj ok ko masanil tu'. Tzet yuj, porque lanan xa yoktoq yin nab'al anima que tol chi je' q'anlayi, que tol chi je' yoktoq jun ch'ikon tarifa. Teqan chi q'anlelay ayex hermano ministerio k'al b'ay heb' invitado, teqan chi xa q'anlelay. Hermano, jochej wal chi tit b'itnoq, pero jantaq wal chex tita. Ay xa oktoq b'ay snab'al anima porque tol chi xa q'anlayi. Man asanoq b'ay profetas, también yet chi ok prédica yin junoq invitación, ay xa ok jun tarifa, ay xa jun límite ay okoq, hermanos. Entonces, a yet chi jab'en kan jun ti', kax ko b'eyk'ulnen kanoq, hermanos, ko taynej ko b'a. Ko taynej ko b'a. Porque xiwil xa b'ay lanan yetoq. Ex konob' ko mam Dios, ex ayex ek' ti', k'al maktxel lanan ko syaq'on visualizar b'ay yul ch'en ch'en. Ta ay b'ay chi ek'toq, hermanos, taynej ek' he b'a, wuxhtaq, wanab'. Xiwil xa elal a yet hoq ek'toq jun tu', 1000 xhi cham ko mam hin ye'. Cha' depositar yin hin cuenta. Yax b'ay ko mam ko txutx, jojtaq chi ja' ch'en 1000 quetzal, ma k'aj. Ma wal yet semana x'ek' eloq Día de los Padres, jaywan ex hecha' ch'en 1000 tu', ch'en 2000 tu' yuj he k'ajol ma yuj he kutz'in. Pero ta ayin chin apni, seguro che ya' ch'en ayin, ¿verdad? ¿Quién vive? Seguro che ya' ch'en ayin wanab', ta chin apni b'ay na tu', kax chi wali, xiw wal cham ko mam, kaq kach kolchaj k'al ta' a xhi cham. Teqan che b'is k'al ta' ay ch'en ayin, pero aw b'ay ha papá, b'ay ha mamá, ojtaq ta mi cha' 1000 tu', ma asan ayin k'a. Hermanos, muchas veces a juntzan ti' chi jaq' yin cuenta, y ko mam Dios chi jaq' kan partes, chi jaq' kan yina, chi jaq' kan oq lado, y ko mam ko txutx chi jaq' kan oq lado. Watx' xa chi jab'ej, chi wab' k'al yalon heb' hermano, yet k'al chi ok motivación, porque siempre chi wil k'al junoq txolan yet sábado ma yet domingo, chin xew b'ay sat hin wayub' chi wilon ko transmisión. Hermanos, toq yowalil ke ya'teq ko ofrenda, hermano, ta siquiera hoq ko saludo xhi heb', watx' xa chi jab'ej. Pero ta lanan toq apnoq paxoq, hermano, mil xhi cham ko mam, ye' sokok ix a mi ja'oni. ¿Quién vive? ¿Ah? K'am xa yowalil, watx' xa chi jab'ej. Ay jun ofrendas voluntario, ta ja' ta k'al k'amaq, axa pax jun ofrendas obligatorio. Yin aymanil chi jaq'. Manchaq kon k'ayejtoq, hermanos. ¿Ah? Manchaq kon k'ayejtoq. Ja'eq jip, ja'eq jip ko mulnaji. Axka xyal hermano Miguel yet mayal, yekal wal chi ok jab'oq kuyoj yib'antoq iglesia xhi, construcción. A yet chi wilon ayin ti', yet chi jaq'on ofrendar, no es porque tol hoq wi' ek' jun tema tu', k'amaq. A yet chi jaq' ofrendar b'ay ko iglesia, ay oxeb' tzet chi ya' cham ko mam ayon, hermanos. Amén. Ay oxeb' tzet chi ya' Dios ayon. Primero, tatol cha' ofrenda b'ay Dios, y cuando ay junoq ha ya'ilal, cuando ay junoq b'ilk'ulal b'ay ha k'atan, tzeb'ach, ay ha nojan sataq cham mamin ti' kax jeloni ta man hach yantej cham, y tzet yuj xan k'am chi ja'eq ko jitzeq ja'on ch'en ja'eq b'ay iglesia, si ko casa oración chi ko wa'nej como una hospital, como un puesto de salud, kay yopiso ko iglesia xan chi jaq', xhi b'ay Salmo tu', y xhi k'ax b'ay Segunda de Crónicas tu'. Y ta chi jaq' jofrendas yet chi watx'ji iglesia, y Dios hoq yaq' jun prosperidad tu', jun bendición tu' b'ay ayach. Y tatol cha watx'nej nahil q'anej ko mam Dios, hermanos, y a ta' b'ay tu' hoq jelon ok yin tzet ta yun yayk'ay jun ch'ijon a kaw tzalojk'ulal, kamk'ulal ko mam Dios b'ay yeb'an, tatol hoqach mulnaj yetoq iglesia. ¿Quién vive? Xan k'am chon kusi hex hermanos, palta a yet lanan yallay jun ley ti', jun q'anej ti', kax ko na'oni, xiwil elal a b'ay tu', a tu' más chon ek'toq, y axa b'ay ko iglesia k'am. Por eso, amados hermanos, yin sb'i Cristo Jesús chex waq' kan animar. K'am maktxel ay junoq hin problemas, junoq hin queja b'ay yin. K'am maktxel tol chi chichon hin k'ul b'ay yin, k'amaq, sino que a oqab' b'ay ko mam Dios, a tu' chi tit ch'en ofrendas tu'. A oqab' b'ay nahil q'anej Dios, a tu' oqab' chi je'oni, chi jay ch'en ofrendas tu', hermanos, para que yet watx' sq'anej ko mam Dios chi je'on chi yip, y kon kolchaj k'apaxoq. Pero tzet yuj xan k'am chon kolchaji. Ay jun hermano max kon q'ajab' yetoq b'ay Santa Eulalia yet kab'ji yet jueves. A b'ay tu' hoq je' ja'on ch'en. Pero axa yet chi ok ko celebración, ay ch'an jun ko quetzal k'uxtaq xa, hach jaytoq b'ay yul ko chab'al ofrenda yet chi ok ko celebración. A yet chi ok ko celebración, ay ch'an jun ko quetzal, a yet payxa, yet chi wila' ay juntzan ch'en quetzal xaq un yayji, ay xa nan tzilb'il xa, ay nan tol xa nuk'b'il yej pegamento, hach jaytoq yul ko chab'al colecta. Ay, kusiltaq yili. Pero axa yet hoqon toq b'ay tu', maj chalay ch'en tu', maj je' ok ch'en yin yopiso, sino que ay syechel. Hermanos, yuj tu' xan chi yal cham mamin, manchaq heyal, hecha' juntzan q'anej maktxel heb' anima hex a'on engañar, k'amaq, taynejeq heb'a, xhi Cristo Jesús. Taynejeq heb'a, maj hex xiw heb'a. Chi kam ab'en kan b'ay evangelio ti', a yet xyalon kanoq Jesucristo b'ay versículo 11: Aparecerán muchos falsos profetas y engañarán a mucha gente. Ya no tiene su amor, si ya por interés. Manxa yujoq yoq'oq k'ul yin syet animahil, sino que yuj xak'al lo que tzet yetal hoq je' yochen okoq, yilon okoq, tatol ay si hoq je' ta k'amaq k'am. Xiwil xa maktxel to' cha kan ek'oq, to' chi kan elteq, ax yet haq'on llamar, toq xto ta' win teléfono. Ay maktxel kaytu' axka tu'. To' cha kan elteq, bueno, hermano, ax ya después. Xto aq'lay haq'on llamar k'am. Hermanos, xiwil falsos profetas. Xhi tx'an Biblia, man lanan yal tx'an, a b'ay quetzal ti' lanan xa yuji. A b'ay hexol tu' lanan xa yuni. Pero ay heb' falsos profetas hoq ilchaj ajoq, hoq yaq' engañar yet animahil. Profecías. Chi mulnaj komam Dios yetoq, pero ya no tiene el amor. Ya no con amor. ¿Ah? Pero a pax yet payxa tu', a yet xmulnaj cham Espíritu Santo, hermanos, toq wal chi oktoq jun ch'ikon engaño tu', porque solo trabajan por la fe y por el amor de Dios. No importa la distancia, no importa el tiempo, no importa, hermanos, tzet yili, asan tol chon tzaloji, chon b'itni. Teqan yet ma ex jal yek, hermano, yet payxa tu', tol chi jiq ko instrumento ti' kax chon toji, k'am carro. Tol chi jiqa' chon toji hasta b'ay hoqon aq' invitación. Y k'am chi kona' ko tiempo, ko k'u, ko hora, lo que tzet yetal. K'am. Pero tzet xhi cham mamin yet ma, yet lajwi chuman xe yab'ej, tzet xhi naq hermano yet xyalon naq b'ay sq'anej komam Dios, es que ay xa oktoq jab' pe'alil tu', jab' yochewal tu' b'ay konab'al, kax hoq ayk'ay jut'naq jun yet cham Espíritu Santo tu', axa somchaj tu'. ¿Ah? A somchaj tu', manxa ayk'ay yin directo, porque el Espíritu Santo es como un antena de radio, como un teléfono, tok'al xol kaq'e' chi b'eyi. Y ta ay jab'oq tzetal ayek' b'ay yin jun mimanil tu' kax hoq ayk'ayoq. Y seguro k'al ta' hoq yaq'lej chocar b'a, y axa somlen b'a tu'. Y hasta ay b'ay chi oktoq yet juntzan tiempoal ti', ex amados hermanos, ay xa b'ay chi allayi, hermanos, xhi wal cham komam axka ti', tolab' wal a cham hermano ti' kay chach uteni, xan tol ilab' wal chonej. Ilab' xa hoqon utelayoq, ex hermanos. Ilab' xa hoq allay ayon. Para que yet chi jaq'lej engañar kob'a, para que yet watx' chon ok contrail b'ay jin jujun on. Kay xa toq yun mulnaj cham Espíritu yet juntzan tiempoal ti'. Xal yet payxa tu' yet xmulnaj Jesucristo, yet xmulnaj yetoq jun poder, jun Espíritu max aq'lay b'ay. Porque cham Jesucristo chab'il xa jun Espíritu tu' b'ay yib'an desde yet max aq'chaj bautizar, kax max ayol cham Espíritu como un símbolo de paloma, max ay kan ul b'ay yib'an cham, axa mulnaj cham Jesucristo yetoq cham Espíritu. Pero k'am b'ay xyal cham b'ay heb' anima tu', heb' xjaqchaj kan sat, heb' xjaqay txikin, heb' xq'ajab' kan ajoq, heb' x'el kan mal espíritu yin, k'al heb' juntzanxa tzet ilya' xon, k'am ta b'ay xyal cham Jesucristo tu' chi wil b'ay yul tx'an Biblia ti', que aton cham hermano kay chach utni xan kaytu' ay okoq. Ma ay b'ay xe yab' q'umal mulnaj Jesucristo axka tu'. K'am, ex hermanos, y k'am k'ax b'ay xyal cham Jesucristo yet tzan tiempo, ay ach ti', ay ko mal espíritu en, yowalil cha'oq mil, xhi cham komam tu', kata tu' kax hach anchajoq. ¿Quién vive? K'am b'ay x'allayi, ex hermanos, y b'aytal chi b'et ji' pax jet tinani', kax chi je' yoktoq b'ay yul ko iglesia. Por eso, conforme al Espíritu Santo, mulnajaneq, mulnajin, y mulnajoneq komasanil. ¿Ah? Lo que jun chi ilchaj wuj ayin ti' b'ay yul tx'an Biblia ti', ex hermanos, tzet ta' yuj xan ya' ach ay. Ta k'am chi el jun citas bíblicas ti' b'ay hin nab'al, tzet ta' yuj xan ay ilya' tu', tzet ta' yuj xan ya' ach ay, ay oxeb' b'ay xtit jun ilya' tu', lo que chi wil b'ay yul tx'an Biblia ti', lo que sq'anej komam Dios xin ay chotan xin kuyin b'aytal ta' xtit xin, y tzet ta' yun yanchaji. B'aytal chi kat tit che na'. Wal jun b'ay chi tit jun ya'ilal ti', axka chi yal cham b'ay Isaías 1:4, 5. Tix ta b'ay xtit jun ilya' tu'. B'aytal xtita, es que tol ayex ti' chex mulnaj yetoq komam Dios, pero tol yinatil ex heb' anima, heb' unin yob'taqwom, heb' yob' yili sb'eyb'al. Xan nani ya' ex ay, k'un jab'enaq ex, chex mali, b'ajtaq ex, tz'ontaq ex, hasta lan heq'atoq. ¿Tzet yuj? Porque yinatil heb' ex tu', kax chex ok paxteq ayin, y chi na pax cha pax hek'ul, che jitzel heb'a hin k'atan, xan yuj tu' xan ya' ex ay, xhi cham Dios Padre b'ay cham Isaías b'ay 1:4. Amén. A jun tu' si ch'ilchaj jun tu' chi wil ayin ti'. Ata b'ay heb' komam jichmam chi tita. Porque yinatil hon heb' kax chon mulnaj yetoq komam Dios, y tok'al wal ch'ul ko taq'wej pax kan ok jib'an, toq wal chi jiq'ej paxoq, toq wal chi ko b'eyb'alnej, toq wal chon jay k'al ok b'ay Dios, chi cha wal hek'ul, che jitzel heb'a b'ay hin k'atan, axka xyut sb'a heb' tu', xan chi ok hecastigo, xan ya' ex ay. Ay junxa chi wila' b'ay Primera de Corintios, capítulo 11, versículo 27 al 34 chi na'. B'aytal chi tit junxa ilya' tu' xhi, porque ay wal ek' heb'eyb'al heyetoq, ay wal ek' henab'al, chichon wal b'il hek'ul, chi tit wal heyowal, ay wal juntzan b'eyb'alej, kax chi lajwi tu' ch'ul wal helo'on aytoq hin mimanil, hin chik'il, xan b'ajtaq ex, xan ya' ex ay, xan ay maktxel lanan kamajoq, xhi cham. Amén. Tix b'ay chi tit jilya' tu'. Y ay junxa b'ay Eclesiástico, parece que 29, o ma 30, 21, 24, hach yala'. B'aytal tzet yuj xan ya' ex ay, es que wal pe'al chichon hek'ul, wal yayil heyili, wal k'unal tit heyowal, axka xa xyal kolectura yet ma itlachon, wal hepensaroq b'ulan ok yin henab'al. Kax ay jun q'aq'k'ulalil ay b'ay hexol, ay jun envidia ay ek' heyin. Tix yuj tu' xan ya' ex ay, xan hex kamajoq, xhi cham b'ay tu'. Tix ta b'ay chi tit jilya' tu', hermano, sayek' to il nani', ta ayach lanan hab'en yel axka xyal heb' hermano ti' yet xon b'itni yet ma yek' heb' hermano local. Ta ayach ay junoq haya'ilal kax chaq'on entregar b'ay yipal Cristo Jesús, kax cha txajli wal b'ay cham, chojtaqnen el tzet wal syichb'anil, Dios Jesucristo, cham Espíritu Santo, je' hach yaq' sanar cham yetoq spoder, syipalil, smay sq'aq'al. ¿Cuántos dan gloria a Dios? ¿Cuántos dan aleluya? Y axka xyal ix hermana cha sik'wan b'itnoq yet ma'i. Ta cha' wal ok tzet chi yal Dios ti' yin hak'ul, kax cha b'eyk'ulnen oxeb' parteal may wal ayach tu', kax cha'on wal creer, cha txajli wal b'ay Dios. Hoq je', hoq k'ayaj jun ilya' tu' b'ay hen yetoq poder cham Espíritu Santo. Seguro a heb' chekb'ej tinani' ay xa b'ay chi yil heb', ay xa b'ay testigo xin tzet ta chi yun, ta mi watx'ji ma k'am chi watx'ji. Ay ta mi jun poder tu' ma k'am. Chi watx'ji yuj cham Espíritu Santo. Chi aq'chaj guiar heb' anima, chi anchaj heb'. Ningún costo, ex hermanos. K'am junoq tzet yetal chi q'anlayi yuj komam Dios ta watx' wal chi yun watx'ji yichb'an juntzan txaj tu', juntzan q'inalej tu', juntzan b'eyb'alej tu' ta chi eli. Cham komam chi je'. Xan xiwil k'al elal jujuntaq rato chi yal heb' cha sik'wan b'it tzet wal ay yin Cristo, hermano. Ay poder y ay poder y ay poder. A jun tu' chi jal ok k'al tanej, porque mayal jila' tzet chi yun mulnaj komam Dios, y man lananoq kotoj b'ay junoqxa. Y k'am junoqxa maktxel chi je' yaloni. Cham komam maj je' yalon cham, y ch'an Biblia, y junoq chekb'ej maj je' yaloni. Pero ay falsos profetas. Ay falsos profetas. Ay xa ek'oq, chi xa ilchaji, chi xa mulnaji, pero manaq jun tu' lanan yalon komam Dios b'ay ayon. Lanan yalon kan cham ayach tzet watx' chi junej. Bueno, chi wochej chi jaq' leer junoqxa kolectura, hermanos. Ay junxa kolectura hoq jila' en Efesios capítulo 5, versículo 6. Puede ser que yetoq jun ti' ay juntzanxa cositas bíblicas, ta ayex k'asan hek'ul heyaq'on leer yet más chi je', ex hermanos, chi je' kokuyoni, kona'taneni más tzet hoq yun kob'eytoq b'ay kosataqtoq. Efesios capítulo 5, versículo 6. Xhi axka ti' la, hermanos. Que nadie los engañe con palabras huecas, porque precisamente por estas cosas viene el terrible castigo de Dios sobre aquellos que no lo obedecen. No tengan ustedes, pues, ninguna parte con ellos. Ustedes antes vivían en la oscuridad, pero ahora, por estar unidos al Señor, viven en la luz. Pórtense como quienes pertenecen a la luz, pues la luz produce toda una cosecha de bondad, rectitud y verdad. A yuj tu xin, k'amoqab' maktxel chex etq'anen yin junoq q'anej tol k'am ok yin txolilal. Yujton juntzan tu' xan hoq jay mimeq yayilal yuj yowal k'ul Dios yib'an heb' man hoq iqenoq. Yuj tu xin, ayex ti' k'amoqab' che ya'ok heb'a yetoq heb'. A yet payxa tu' kajan ex to ek' xol q'eqq'inal, palta axa tinani' xin, jun ex xa heyaq'on yet cham Jajawil, kajan ex ek' b'ay xol jun saqq'inal. Ayjaneq ek' xin, axka wal yayji ek' heb' maktxel ayxa ek' xol jun saqq'inal tu', yujtol a jun luz tu', jun saqq'inal tu', hoq txekloj k'al el masanil kax hejatx' k'al juntzan tzet yetal watx' k'al, tojol k'al, tzet a kaw yel. Bendigamos a Dios, te alabamos, Señor. Tzet xhi junxa ko último lectura chi waq' kan leer yet lanan japni yin yorail ko tiempo max ya' heb' ko chekb'ej, ex hermanos. K'amoqab' maktxel chex etq'anen yetoq junoq komon q'anej, porque yuj jun engaño tu' viene el terrible castigo de Dios. Xan yet chin lajon kan, hermanos, jun ko tema ti', kax chi walon kan ayach yet el yich oxeb' ko q'anleb'al b'ay yet b'i ha familia, b'ay yet ko mam Dios yetoq ha ministerio y b'ay heb' het animail. Tatol ay jun engaño tu' b'ay ha xol yetoq ha familia, hoq tit k'al ta' yowal k'ul Dios b'ay hib'an. Ta mal etq'anej ko mam Dios kax ay ha ministerio, kax may ul ha taq'wej kan ok b'ay hib'an, tol hoqach mulnajoq, hoqach ayjoq ek' b'ay nahil q'anej ko mam Dios, y kax k'am cha' cumplir, seguro hoq jay yowal k'ul Dios b'ay hib'an. Y ta ayach ti', hermanos, ta ay heb' het animail, tz'aqan mi, tz'aqan. Pero ta ay to man tz'aqanoq, hoq jay yowal k'ul Dios hib'an, ta hoq haq' engañar het animail. Ta hoq haq' engañar cualquier ha q'anej, cualquier b'ay chach mulnaji, cualquier junoq tzet yetal, ta yob' kotkan ha mulnajil, ta man hoq heq'ej lajwoq, ta man hoq heq'ej ha hora, pur ajloq hach apnoq, hoq hach pet tit yuj xa k'am maktxel ay ek'oq. Viene el terrible castigo de Dios. Hoq jay jib'an, ex hermanos. Xan ay juntzan ilya' chi ilchaj b'ay ko xol yetzan tiempoal ti', may b'et ek' b'ay doctor, ax wal ch'apni, toq wal ay ilya' chach oni, xhi heb', ch'ok examen. Ato wal ko jay b'ay na, a tit pax junelxa tu'. Ch'ok txaj yib'an, ch'ok wal txaj yib'an, ch'allay wal ix, tzet wal yal, ch'ok wal numumoq, ch'ok wal latz'oq, ay, watx' xa. Ax chon apni pax b'ay na, tit pax junelxa. K'am ch'ilchaj yanil. Es que yowal k'ul Dios ay. B'eyk'ulnej ha b'a wuxhtaq wanab'. Hex lanan kon heyaq'on visualizar, yuj wal Dios che yaq' he tiempo, che yaq' he b'eqan k'ulal, chex ay wal chotanoq, ma telan hex ajoq, man wojtaq b'aytal ay hex okoq, kax lanan heyab'en q'anej Dios. B'eyk'ulnej hermano, man mi, k'am mi jun etq'aneb'al tu' ayok b'ay ix hetb'i, b'ay ha familia, b'ay ha mam, ha txutx. Hex ayex toq b'ay Estados Unidos, k'am mi b'ay xeyal kan b'ay Dios: Mamin, aq' wal ko viaje, aq' wal ko mulnajil mam, jochej wal hoqon toj, k'am che ha pena mam, asan chon apni, hoq jaq' k'al ta' ch'en het tu' mamin. ¿Lanan mi yunen ha promesa b'ay Dios, ma toxa na kan ajoq? ¿Y b'aytal ay ch'en mero yet cham ko mam tu'? ¿Cuántos dan gloria a Dios? ¿B'aytal ay ch'en mero yet cham ko mam tu' che na'? Ch'en 10 por ciento. Ta ayach toq b'ay Estados Unidos, xjalon b'ay cham mamin: Mamin, hoq waq' ch'en het mam, asan watx' k'am tzet chin on yul b'e, k'am kab' accidente, migración, k'am kab' ya'ilal mam, kax kolwaj wetoq, kax kolwaj kan yetoq hin familia, yetoq wetb'i, hoq waq' ch'en het tu' mam, k'am che ha pena. Y xach toji. Y toq wal xjay ch'en yet cham ko mam tu' jujun sábado. Asan ta ayxa che cha, ay ix hermano xal pax ayon chi jil ayin, k'amto ch'en ko cha. Seguro ayxa jaywanoq miembro yet ko iglesia aytoq b'ay Estados Unidos. Ayxa, mata chi jay k'al ch'en jujun sábado, axka xjut jalon kan tu'. Lanan xam yaj b'ululoq, ay xam ch'en lan xyetxtoq. Porque lan jaq'on cumplir. Ay wal jun ko mulnajil, ay jun ko negocio, ay jun ko viaje, ay jun tzet chi ji'el yich b'ay ko konob', wanab', ay jun ha job'oq chon, hermanos, txajlaneq wetoq, mamin, kolwajan wetoq mam, ayin, hoq waq' ch'en het tu' mam. Toq wal chi ji'teq ko diezmo jujun domingo. Xin ta mak jay yowal k'ul Dios tu' cha na'. ¿Man mi yuj tu' xan ay ya'ilal? ¿Man mi yuj tu' xan ya' hach ay? ¿Man mi yuj tu' xan ay pérdida b'ay hib'an yetoq ha mulnajil, ha negocio, ha viaje? ¿Man mi yuj tu' xan chi jay ha tumin y tx'oq k'al b'ay xtoj kan ch'en? ¿K'am mi jun engaño tu' ay kan oktoq b'ay Dios? Jaq'eq examinar ko b'a junoq momento, hermano, yet chi jab'en q'anej ko mam Dios ti'. B'eyk'ulnej ha b'a, k'am mi junoq engaño aytoq b'ay ha nab'al, k'am mi juneloq mal haq' engañar ko mam, yet xach b'eyk'alteq yetoq ko mam Dios. Tzet xhi cham, hoq jay wal yowal k'ul Dios yib'an heb' chi aq'on engañar. A jaloni watx' chi jut ko b'a. Pero ko mam Dios ay syowal k'ul b'ay yib'an, k'am chi cha' k'ul. Yuj wal ch'an Dios, ex hermanos, i'eqtoq b'ay he nab'al yin tzet yetal lan yalon kan q'anej ko mam Dios, yib'antoq jun q'anej chi iqon engaño. Mayal heyab' kan okoq, ay jet y ay pax heb' lanan ko sya'on engañar yuj ko ya'ilal, ko problemas, yuj he viaje b'ay Estados Unidos. Ta ayex, ex hermanos, che yateq he ofrendas b'ay Estados Unidos, b'ay heb' cheqb'ej kayla'. Aq'eq, ex hermanos, y yo sé que ayok yin txolilal, ayok yin smojalil, txekel b'ay hoq toj ch'en tumin, y txekel tzetal hoq man ch'en. Siempre testigo maktxel chon sa'on visualizar. Cada vez que yet ay juntzan mimeq mulnajil chi b'a, axa chi jiloni chi ok ko transmisión, hermano, tix b'ay xtoj ch'en tumin. Hasta yet junel tiempoal xwila', yet junel tiempoal seguro ay xjayoq wal xwil yin ko transmisión, hermano, maktxel xeya' he ofrendas, ila' wal mulnaj ch'en makimal la'. Vale la pena ay ha ofrendas, vale la pena cha' sacrificar, vale la pena ayach toq b'ay Estados Unidos, pero yo sé que Dios hoq hach kolo', yo sé que Dios hoq tx'ox yaxilal, pero man okab' naq b'ay sk'exanil chatoq, si a okab' b'ay stxolilal, a tu' chi je' chi jaq' ofrendar. Manchaq jaq'eqtoq koti' k'ayb'ank'ulal, ex konob' komam Dios, ex cheqb'ej Dios. Manchaq jaq'eqtoq kopromesa k'ayb'ank'ulal koti', tom yin q'anejal xa'kan ha ti', ma yin tuminal xa'kanoq, ma yin mulnajilal. Man mi yuj tu' xan ya'on ay. Man mi yuj tu' xan k'am chi watx'i. Hermanos, b'eyk'ulnej heb'a. Chex waq' invitar, ajaneq lekanoq, txajloqonej b'ay komam Dios, ex amados hermanos. Man wojtaqoq yet jun momento ti', ta ayach ay ha ya'ilal xin, ta ayach ay junoq ha b'ilk'ulal alk'u miman, chi je' ha jitzon okteq ha b'a b'ay txajb'al ti'. Ayek' heb' kocheqb'ej yet chon txajli, ex hermanos. Ayon ek'oq heyetoq yet jun momentos ti', ta ayach xhi ha k'ul. Chach ay wal nojan b'ay Dios, b'eyk'ulnej ha b'a, man mi wal naq yuj jun engaño ti' xan ayok koya'ilal, xan ay problemas, xan ay b'ilk'ulal, xan lanan jay yowal k'ul Dios. Man mi wal naq yuj jun ti', hermanos, xan chi ek'toq b'ilk'ulal b'ay koxol. Ta ayach xhi ha k'ul, k'amaq, chin ay wal nojanoq. K'ixwil xa mi woktoq, yob' xa chi yut hin b'a, yil wal heb' ayin ay, k'amaq, hermano. Manaq jun tu' lanan kona'on b'ay sataq komam Dios, sino que disponible heb' cheqb'ej komam Dios, y ayon yet chach jaq' kan ayudar b'ay oracional. Ta ayex lanan kone ya'on visualizar, kax ay b'ilk'ulal che yute heyiloni, kax ay ya'ilal, kax ay meb'ilal, kax ay problemas, ma ay xa b'ay chatoq ch'en tumin ti', y kax axa b'ay cham mamin, txennej wal ha'on ch'en chot ha na'on yet jun momento ti'. Ayan nojan b'ay Dios junoq ratozal b'ay ach ek' b'ay sat ha wayub', yin ha mulnajil, b'aytal ayach ek'oq yet jun rato ti', ma kax lanan visualizar, ha entregar ha b'a totalmente b'ay sataq komam Dios, para que Dios, hermanos, chon syaq' ayudar, para que Dios, hermanos, chon syaq' mimank'ulal yet jun momento ti', ex amados hermanos. Jaleq b'ay komam yet jun momento ti', que aq'ab' Dios chi yaq' mimank'ulal b'ay jib'an, b'ay chon k'aytoq, b'ay chi jiqb'alej k'aytoq kob'a, b'ay chi jaq'lej engañar kob'a. Jal b'ay Dios que Dios q'ab' chon syaq' mimank'ulal, para que Dios kolwaj jetoq tzet yun nachaj el juj. Komasanil, ex hermanos. Amado Dios, a yet jun momento ti', Padre Santo, en primer lugar, mamin, chi waq' gracias ayach yuj tzet yetal, mamin, mayal hal ayin a través de las Sagradas Escrituras, Padre. Chi waq' gracias ayach, mamin, axka ha q'anej, axka tol hin guía yayji, axka tol a jun ti', mam, chin is tx'oxoni, chin is yiqb'ani. Y a heb' ha konob' ayek' ti', mam, chi tzaloj heb', mam, yaq'on gracias b'ay ayach yuj juntzan kuyoj lanan haloni. Padre Santo, yuj wal Dios ayach. Mamin, chon haq' mimank'ulal. A yet chi kona'on, mam, yet chi jab'en tzet chi yal tx'an Biblia, Padre, kax chi toj lemnaj konab'al b'ay kofamilia. Ay xa mi b'ay lanan jaq'on engañar kob'a, mismo familia. No hace falta las engañas, Señor. Ay oktoq b'ay xol familia. Oh, Espíritu Santo de Dios. K'am on to ek', mam, axka chi cha' ha k'ul. Xiwil xa elal, mam, tok'al max jal kanoq. Y k'am chi junej axka chi cha' ha k'ul. Xiwil xa elal, mam, max jal kan ayach. Q'on mulnaj, mam, hoq jaq' luchar, hoq jaq' seguir. Y total cuenta k'am chi jaq' seguir b'ay hetoq, Padre. Xiwil xa elal chi jaq' fallar. Xiwil xa elal, mam, chi jaq' cometer ko error b'ay ha sataq. Santo Dios, aq' mimank'ulal b'ay jib'an yetoq heb' ha cheqb'ej, heb' ha konob'. Xiwil xa engaños, ay juntzan chi ek'toq b'ay xol heb' ha konob'. Ay heb' ha k'ajol, heb' ha kutz'in, mam, chi aq'lay engañar. Ay heb' ha k'ajol, heb' ha kutz'in, mam, chi allayi que kay wal tu' axka ti'. Pero Jesucristo, chi q'an ayach, aq' mimank'ulal b'ay jib'an yetoq heb', mam. Débil ch'an konab'al, débil ch'an kojichk'ulal, débil ch'an kotzalojk'ulal, mam. Man wal tek'anoq kowayi, man wal firmesoq b'ay ha sataq. Pero en el nombre de Cristo Jesús, chi wal ayach yet jun momento ti', mam, aq' kan mimank'ulal b'ay jib'an, y kax aq' kan jun espíritu ti' b'ay ayon, mam, yet chon is yaq' guiar, yet chon is yiqb'aj, yet chi je', mam, chon is tx'oxo, yet chi je', mam, chi mulnaj b'ay jetoq, conforme el Espíritu Santo de Dios. A yet ay jun ya'ilal ti', mam, axka xal kan b'ay Efesios, capítulo 5, versículo 6. Xiwil xa elal b'ay yuj jun engaño ti', kach chi, mam. Hoq jay wal jun yowal hin k'ul b'ay heyib'an. Mamin, man mi yuj ay engaño b'ay xol jun pareja, ay ya'ilal, ay b'ilk'ulal, ay kusk'ulal k'am chi techaji. Ay heb' ha k'ajol, heb' ha kutz'in lanan yoq'i, lanan kus tinani' b'ay sat swayub'. Ay heb' ha k'ajol, heb' ha kutz'in nani, mam, lanan yoq' kan ay xol sya'ilal. Yamita b'ay sna, yamita b'ay hospital, yamita b'ay junoq doctor b'aytal chi ilchaj heb', mam. Kax k'am yanil, kax lanan somchaj el snab'al heb'. Oh, Espíritu Santo de Dios, chin q'an ayach, mam, que tol k'amoqab' chi yaq' desviar snab'al heb'. Man wojtaqoq, mam, ta ay heb' ayokteq yet jun momento ti'. Heb' lanan ko sya'on visualizar en diferentes partes. Ay heb' lanan ya'chaj engañar. Ay heb' lanan yilon sya'il. Pero Padre, que este momento chin q'an ayach, lanan ya'on examinar heb', mamin, k'am mi junoq momentos ay jun engaño ti' b'ay yin heb'. K'am mi junoq momentos que chi ya'lej engañar b'a heb', mam. Y k'am mi maktxel chi a'on engañar heb'. Y a b'ay chi aq' engañar tu', mam, a chi ya'toq heb' snab'al, a chi ya'toq heb' stumin, y axa b'ay ayach, mamin, axka tol moq'an sq'ab' heb', axka tol k'am sjichk'ulal heb', axka tol man b'eqanoq k'ul heb', Padre. Por eso en el nombre de Cristo Jesús, chi wal ayach, mam, miman chot ha k'ul b'ay jib'an yetoq heb' ha konob', y iqb'ajon k'al, mam, conforme tu palabra y conforme el Espíritu Santo de Dios, para que axka tu', mam, hoq je' kotek'b'an kob'a b'ay yin kojichk'ulal. Gracias, Padre. Gracias, Espíritu. Chi waq' a presentar heb' ha konob' b'ay yul ha q'ab' yet jun momento ti', mamin. Jantaq heb' ayek' personal, k'al heb' tol ay b'ay junoqxa lugar, pero junejon yet kojichk'ulal, junejon yet kotzalojk'ulal, mam. Gracias. Ay juntzan medio ti', mam, chi je' ya'on apnoq ha q'anej en diferentes partes, en diferentes lugares. Yuj wal Dios, ay juntzan medio ti', mam, chi i'on kan apnoq jun ha q'anej ti' b'ay xol heb' ha konob'. B'ay junoqxa lugar, xal ayon yetoq heb' ha cheqb'ej ti', mam, man hoqon apnoq okoq personal, si ha q'anej ch'aloni, aseq, kach chi, mam, as aleq kan eloq. Pero man hoq yaq' kocapacidad, man hoqon apnoq, pero a través de este medio, Señor, kax chi je' yapni ha q'anej en diferentes partes y lugares. Para que axka tu', mam, heb' ha konob' chi kolchaj heb' xol sb'ilk'ulal. Para que heb' ha konob', mam, tek'an chi yut sb'a heb', y k'amoqab' somchaj snab'al heb'. Yuj wal Dios ayach, mam, ha q'anej max al ayon. Y aton kayti', mam, chi jaq' kan yuj wal Diosalil. Y a kayti', mam, chi ok kan wanoq. Yuj wal Dios ayach, Padre, b'ay ayach, Hijo y Espíritu Santo de Dios. Amén y amén. El pueblo de Dios dice, ¿cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen aleluya? ¿Cuántos dicen amén? Fuerte aplausos al Rey de Reyes y Señor de Señores y Doctor de los Doctores, hermanos. Aleluya.